Abu Awa topoti kidou Kain, tolim tama, "Kengarak ayong Akuj edou idia nisapat." Kidou lokaatokeng a Kain lo anyarao Abel. Topolout kech. Tarau Abel ekeyokon a ngibaren. Tarau Kain eketan a ngamanat. Na anangea ngirwa lu alemaru, abu Kain yau ngalemet na ekingaren, inok Apolon. Abu Abel yau ngakipeyos na ekingaren, naajokak alomesekin keng alu ekingaren. Tacham Akuj ngakipeyos a Abel. Nyechamuna Akuj ngakipeyos a Kain ka ngalemet keng na ekingaren, na abu Kain tongoo kotere ngakiro nguna. Kingit ngesi Ekapolon, "Nyo ingoitor iyong? Ichamunio iyong erai kilem iyong ibore ni itemokino. Ani kinger iyong akisub na itemokino, tochoik ngichan ewaasi alokidor kon, idarito akirik iyong. Ejoikinit iyong iweikini ani erumor tarau ekapolon kech." Akwaar apei kipeyou Kain lokaatokeng namanat, kitiji ngesi taar. Kingit Ekapolon Kain, "Nyali lokaatokon Abel?" Tatachu Kain, "Nyayeni ayong, nyarai ayong ekeyokon keng." Tatachak Ekapolon ngesi, "Nyo isubak iyong? Topupokia ngakito lokaatokon koroikinito ayong analup. Tokona kilam iyong, nakitwarakinio iyong anakwapin anakolong elikorete ngakito lokaatokon. Nyepedori akwap tokona arupun ngikinyam. Nyemisitae itiyae iyong etich lo etiae. Tokona irauni iyong itwaan ni imamakar awi anakwapin kanu." Tatachak Kain Ekapolon tama, "Epolo ngilam kang, nyapedori ayong akiting. Itwaan cha daang ni kengolikini ayong kaari ayong." Tatachak Ekapolon ngesi tama, "Mam, kotere alosi ayong akirirare itwaan ni kiari iyong, ngakiriraet ngakanikaarei." Kiwaak Akuj emachar nia Kain. Ikilakinit ngitunga daang ni eroi akiar ngesi. Torotok Kain alongaren Ekapolon Akuj nakwap na a Nod kide a Eden.